Anhte mungkan shinggyim masha ni pyi gaw, chyoi pra ai san seng ai hpe ra ai. Hpa majaw ra ai ta nga yang, Karai Kasang gaw shi nan chyoi pra ai san seng ai re. Shi chyoi pra nga ai re majaw gaw, shi hpan tawn da ai shinggyim masha ni mung chyoi pra na hpe ra ai. Shi nan chyoi pra ai hpe hpan da ya sai re majaw gaw, anhte dinghta mungkan ga kaw prat pra shaloi, matsat shabat re ai lam hpe n kam hkra ai. Bu hpun palawng mana maka tsawm htap ai hku, dai ni nawku jawng, nawku htingnu de du sa ni yawng hte le i, atsawm sha rai na, tsawm tsawm htap htap rai na, shakya tawn da na sa wa rai shaloi, ndai palawng hte rai na i, bu hpun palawng hte rai na gu hkyi ni hkan hta, nga hkyi ni hkan hta rai shaloi, n manu ai le. Dai majaw Karai Kasang gaw chyoi pra ai Karai Kasang re majaw, Karai Kasang kaw sa wa shaloi, chyoi pra ai hte sit shang ai re. Hkum hkrang bu hpun palawng ni tsawm htap ai chyoi pra gaw myu mi, dai hta grau nna chyoi pra ra gaw, anhte a myi hte n mu lu myit masin kraw lawang chyoi pra san seng na matu ahkyak nga ai. Hpa majaw nga yang Karai Kasang gaw chyoi pra ai Karai Kasang re majaw re. Taw ndai hpe e, anhte dai ni na aten ladaw hta, mungkan shinggyim masha ni a ahkaw ahkang re ngu na ai law malawng jahta taw nga ai aten re. Shaloi, rai nga ai, mungkan masha gaw maren sha re gaw, hpan da gaw, ngu nna i myit ai. Rai timung, mungkan masha ni yawng, Adam a marang e gumlau nat a lata de du mat sai gaw, hkrat sum mat sai gaw. Dai majaw she, Karai Kasang gaw yubak kaw na hkye mawai la na matu kasha shingtai Yesu hpe dat nna, hkye hkrang la na lam kam hpung galaw ra mat ai re. Lama shinggyim masha gaw hkrat sum ai lam n nga yang gaw, kaga hkye la na lam, hkye hkrang la na lam mung n ra ai. Yesu du yu wa na lam mung n ra ai. Rai timung, shinggyim masha gaw hkrat sum mat ai, matsat shabat re gumlau nat a lata de du mat ai majaw, dai kaw na hkye la na matu ahkyak dik ai re ngu, anhte dai hku chye na la ra. Ngai mani, shiga langai mi na dat ai, dai kajawng na zawn nga ai re. Ngai shadu ai Karai Kasang gaw kabu na zawn gaw n shadu ai. Mungkan kaw e nai ya up i, yu kade da aw, 14, shi shanhte tara, anhte gaw jawng hpung a dai tara gram dat ai, 15 dat, lani mi na nhtoi hta 15 ting gram dat ai. Gram ai ni kaja hkra gaw ni lawm na re, rai timung, langai mi gaw n kamsham ai ni, yawng hte hpe mung i, maren sha re. Karai Kasang hpe n kam ai atheist ni hpe mung nga le i, dai na ye yawng mungkan ting na bada pawng sung ni le, yawng hte hpe mung maren sha re ngu hku rai na e. Rai jang e, galai lam kaja law ai rai timung, langai mi gaw lam mi shawng mat sam ai ngu gaw shadu ai. Masha hku nna gaw yawng hte gaw maren sha re ai. Rai timung, Karai Kasang hte sit shang ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw shi hpe kamsham ai hte n kamsham ai gaw, ginhka da nga, Karai Kasang gaw asan sha tsun nga, n chyoi n pra ai ni gaw, Karai Kasang a man de sit shang lu na n re nga nga gaw taw. Dai majaw, ndai lam hpe yu ai shaloi, ya dai ni na mungga kaw e yu yang, hpa baw tsun nga ta nga yang, ndai Petru kaw e Karai Kasang a mungga du shaloi, nanhte garai n chye ai aten na shawng na myit masin kaw ai hte hpe ya n hkan dagraw ai sha, moi na, mi na ta lawt ai shinggyim masha, Adam kaw na prat yu wa ai shaloi, ra marin ai lam mahkra i, dai zawn re hpe e kau da nna, nanhte hpe shaga la ai wa gaw chyoi pra nga ai hte maren, shaga la wa Karai Kasang rai nga ai, dai majaw shi gaw chyoi pra nga ai. Nanhte mung arawn alai shagu hta chyoi pra nga mu, arawn alai shagu hta chyoi pra nga ai. Kaning rai nme law, ngai chyoi pra nga ai majaw, nanhte mung chyoi pra nga mi ga. Ngai chyoi pra ai hte maren, nanhte mung chyoi pra nga mi ga. Sara Dau Hkawng chyoi pra hpe n tsun ai. Karai Kasang tsun ai ga re. Karai Kasang gaw shi nan chyoi pra ai hte maren, nanhte mung chyoi pra nga mi ga. Dai majaw n chyoi pra jang, kaning rai na ta nga yang, hpa baw hkrum sha na re, n chyoi pra jang, bai jang de mai hkrum ai ting, hkrum ai ndai lam hpe, dai ni anhte jawm yu ga. Ndai Jaw Jau Laika daw kaba hkun kaw na sanit kaw na jahku kaw hpa baw tsun na ta nga yang, ndai kaw ka da lawm ai. Dai re ai majaw, nanhte hkum shachyoi shapra nna, chyoi pra nga mu. Ngai gaw nanhte a Karai Kasang Yehova rai nga ai. Nye a ga matsun nanhte hkan nga nna rai myit dai. Ngai gaw nanhte hpe shachyoi shapra ai Yehova rai nga nngai. Tinang a kanu kawa hpe matsa ai wa kadai mung, sat kau ai teng teng hkrum lu na wu ai. Shi gaw kanu kawa hpe matsa ai majaw, si ging ai yubak rai nga ai. N na yu ne? N na yu law, kanu kawa hpe i matsa ga ne? Ngai matsa ga ngu na tsun na gaw kaya na re. Rai timung, n mai ai law, kanu kawa hpe matsa gaw si ging ai yubak rai law. Dai majaw ya prat na ma ni gaw, hkum sa shaga, nang hpa chye n ring ai, kanu kawa ni hta grau chye mat yang i, dai hku byin chye majaw, n mai ai, kanu kawa n nga yang, tinang du wa na n re, mungkan masha sa tai na n re, dai hpe dum ra, Karai Kasang a tara re, dai majaw gaw, shi gaw ndai zawn re ai lam mung, kanu kawa ni hpe n hkungga mung, hpa baw rai ta nga, n chyoi pra ai i, re, matsat shabat re kaw lawm ai, ndai hpe dum ra ai. Rai yang gaw, hpa majaw anhte Karai Kasang gaw chyoi pra shangun na ta nga shaloi, nang gaw i ga, shi nan chyoi pra majaw, anhte mung chyoi pra ra ai, nanhte mung chyoi pra nga mu, ngu tsun ai shi ga re. Anhte asan sha tsun ga nga yang, Yehova Karai Kasang gaw Wenyi Karai Kasang re ga, chyoi pra Karai Kasang re ga, dai majaw shi hpe nawku ai ni mung, Wenyi hte mung, tengman ai hte mung, nawku ra ngu na tsun da re majaw gaw, ndai kaw e, ya Mawshe hpe Karai Kasang gaw, ndai Sinai bum kaw nna, Karai Kasang hte hkrum shaga nna, tara jaw dat ai. Dai tara hpe yu ga. Ndai Pru Mat Wa Laika, Exodus ngu re, dai gaw, Pru Mat Wa Laika daw kaba 19, manga kaw na matsat kaw rau jawm hti yu ga yawng, kai. Dai re ai majaw, nanhte nye a ga teng teng madat nna, nye a ga shaka hkan myit yang gaw, masha amyu nlang hte hta na, nanhte nye a sali wunli tai na marin dai. Kaning rai nme law, lamu ga ting nye a rai nga lit ai. Nanhte gaw nye a matu hkinjawng mungdan hte chyoi pra ai amyu tai na marin dai. Ga ndai hte gaw Israela kashu kasha ni hpe, nang tsun na ga rai nga ai, ngu wu ai. Shaloi Mawshe bai wa nna, dai amyu a salang ni hpe shaga la nhtawm, Yehova shi hpe htet da ai ga mahkra, shanhte hpe tsun dan wu ai. Dai amyu masha nlang hte mung, Yehova tsun matsun anhte galaw na ga ai, nga nna jawm htan ma ai. Mawshe mung amyu masha ni a ga Yehova hpe bai hkawn dan wu ai. Htawm shana, ndai gaw, anhte yawng chye ai, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw Abraham kaw na lata la sai. Abraham kasha gaw Isak, Isak a kasha gaw kadai rai? Yaku. E, Yaku a kasha marai 12 la kasha, num chyawm gaw langai lawm ai 13 ga i, 12 hte gaw Egutu mung de yu mat wa ai. Dai kaw na shaning 430 ning ram du shaloi, bai nhtang wa, Karai Kasang a ga hpe madat ai, shanhte hkrun lam kaw, hkan ai hkrun lam kaw e, htaw, Sinai bum kaw e, Karai Kasang gaw shaga ai. Shaga rai yang, kadai n wam lung ai. Karai Kasang gaw, chyoi pra ai Karai Kasang re majaw, shi hte hkrum sai nga jang gaw, kadawng si mat wa ai baw re hpe dai hku chye ai. Dai majaw, bum de mung n wam lung. Rai jang she, Karai Kasang shaga nga jang gaw, "E, Mawshe e, nang mahtang she lung u. Anhte n lung na ga ai, yaw. Rai timung, htaw kaw Karai Kasang tsun ai hte mahkra hpe i, anhte kaw bai wa du shana rit. Anhte Karai Kasang tsun matsun mahkra hpe hkan na ga ai," ngu nna e, jing la ma ai. Dai majaw gaw, yu, dai hku rai nna tsun dat jang, Mawshe gaw htaw kaw, Sinai bum kaw gade ya ta, 40 ya, tup i, htaw kaw wa nga nna e, Karai Kasang hte bai shaga nna i, Karai Kasang gaw, tara kanu shi mung jaw dat ai, lungpa kaw nan i, loi di ka hku la. Shaloi dai hku tsun dat ai, Mawshe gaw, Mawshe hpe htaw bum ntsa kaw Karai Kasang gara hku shaga ngu ndai nga, gara hku shaga ta nga yang, nanhte nye a ga teng teng madat nna, yaw, Karai Kasang a ga hpe teng teng madat ra ai, langai. Nye a ga shaka hkan ra ai, nye a ga shaka hkan ra ai. Karai Kasang a ga madat na, Karai Kasang hte ga shaka tawn da, ga sadi tawn da sai i, dai hpe hkan ra ai. Shaloi dai hku hkan sai nga jang gaw, da, masha amyu nlang hte hta nanhte nye a sali wunli tai na marin dai. Sali wunli ngu gaw manu shadan dik ai i, Karai Kasang gaw kaga, sali wunli kaga ni, ahkyak ai yawng hte ahkyak timung, tinang sali wunli nga sai kaw na gaw, ndai gaw ngai hte seng ai, ngu ra nga. Dai majaw Karai Kasang hte seng sai, Karai Kasang a sali wunli re, Israela amyu masha ni hpe mung. Dai ni anhte hpe mung shi hpe kamsham ni rai jang, shi sali wunli tai wa. Dai majaw anhte gaw yu mayam masha ni re, Karai Kasang hte seng ai masha ni re, Karai Kasang a sali wunli rai ga ai ngu hte gujin la ra. Kaning rai nme law, lamu ga hte ting nye a rai nga, hpa majaw nga ai Karai Kasang gaw sumsing lamu, ginding aga, hkrung hkrung, tum tum mahkra hpe shi nan hpan ai, shi nan madu ai. Dai re majaw gaw, yawng mayawng shi hte seng re majaw, shi lu jaw ai, yawng gaw ngai hte seng ai rai nga, Karai Kasang shi nan tsun ai. Nanhte gaw nye a matu hkinjawng mungdan hte chyoi pra ai amyu tai na marin dai. Yu dai, Karai Kasang a ga madat ai hte, Karai Kasang a hte tawn da ga shaka hpe hkan sai nga jang, ndai hku tai na re, da, hkinjawng amyu tai na, hkinjawng mungdan tai na, chyoi pra ai amyu tai na marin dai. Ndai Karai Kasang ra sharawng awng ai, shi tsun dat ai ga. Dai re majaw gaw, ndai hpe tsun ngut nna shi bai du yu wa shaloi, ndai hpe la yu wa nna, Mawshe gaw Israela masha ni hpe, mana maka re ya i, woi awn ai ningbaw ningla ni yawng hte hpe e shaga jahkawng nna, ndai hpe wa tsun dan re shaloi gaw, dai Israela masha ni yawng hte gaw gara ngu tsun ma ta nga yang, dai amyu masha nlang hte mung gara ngu tsun ma ta, Yehowa tsun matsun anhte galaw na ga ai, nga nna jawm htan ma ai. Israela masha ni i htan ai rai? Htan ai. Dai ni anhte mung i htan ai rai? Hkalup hkam ngut sai ni anhte poi daw i sha? Poi daw sha shaloi anhte gara hku galaw ai rai? Rai sa, shi nga saga ai ngu i tsun. Ndai gaw hpa baw rai? Karai Kasang hte ga shaka tawn da ai rai nga. Ga shaka gaw grai tawn ai rai timung, i hkan ai rai? Israela masha ni n hkan ai zawn, dai hku byin ma, shaloi n hkan yang hpa baw byin ai ngu hpe yawng chye ai i? E, ndai hku rai nga ai. Dai majaw Mawshe mung da, Israela masha ni, Karai Kasang nang, nang i matsun dat ai hte maren mahkra hkan nang na nga, yin la masai yaw, ngu na Karai Kasang hpe bai htan tsun ma ai. Yu, dai majaw gaw, anhte gaw, hpa di chyoi pra ra a ta, ngu shaloi, ndai chyeju nlang hte hkam sha lu na matu re, Karai Kasang hte hkrum lu na matu re, ngu ndai gaw mu lu ai. Rai yang, ndai hte ya ndai gaw matut na bai yu shaloi gaw, Leviticus ngu gaw, Jaw Jau Laika sha rai jaw. English gaw Leviticus nga majaw dai, kadu ni hku ga ga, Jaw Jau Laika 20:26 gaw rau jawm hti ga taw. Ngai Yehowa chyoi pra nga nngai rai nna, nanhte nye a ni rai na matu, amyu kaga ni hte jahka da masa de ai majaw, nye a chyoi pra ai ni nanhte tai lu, tai nga lu na myit dai. Tsun ga gaw, Karai Kasang hte chyoi pra ai amyu ngu na i, Karai Kasang hpe kamsham ai ni, Karai Kasang lata la ai ni gaw chyoi pra amyu ngu sai. Rai jang, kaga amyu ngu gaw, English hku gaw Gentile ngu na tsun ai. Gentile ngu gaw, hpa rai ta, n kamsham ai kaga amyu hte tsun ai. Israela amyu hta jan na kaga ai, Gentile. Dai majaw gaw, ya ne, Karai Kasang shi nan kaga amyu hte e, dinghku de shaloi i, n mai de ngu hpe tsun da ai. Dai majaw, n bung ai kandang nanhte shum hpai mu, ngu na i tsun da ai, tsun da ai. Karai Kasang a ga re. Shaloi gaw, n bung ai kandang hpai sai nga jang, Karai Kasang a ningmu kaw gaw matsat shabat re byin mat wa ai. Dai majaw, Karai Kasang a ga madat ai hte bung ai ngu ndai kaw mu lu nga ai. Dai majaw gaw, Israela amyu masha ni kaga i, ngai Yehowa chyoi pra nga ai rai nna, nanhte nye a ni tai na matu amyu kaga hte jahka mu, ngu i, jahka da na kaga n bung ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw chyoi pra re majaw, dai chyoi pra kaw na she yawng hte gaw, sample, myen hku namuna i la nna she, mungkan ting gaw Israela masha ni grau kamsham ma, dai ni a marang hta dai amyu kaw na she kadai yu wa ta nga yang gaw, Yuda lakung kaw na Dawi aru arat, Dawi lakung kaw na hkye hkrang na matu, Yesu Hkristu du yu wa ai, ndai lam byin na matu, Karai Kasang gaw Abraham hpe shawng nnan kaw na ga shaga, ga di jaw tawn da ai ga le, anhte yawng hti yu nga na le, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaw e, galoi rai timung, ndai ga tsun ai, gara hku tsun ai ta nga ai shaloi, Abraham hte ga di jaw tawn da ai gaw, marai langai mi a marang, Abraham hpe lata la marang hta e, mungkan ting gaw ngai gumring gumrat ai shaman chyeju lu la shajang na, ngu na tsun ai ga le, dai gaw anhte myit yu na matu gaw, mungkan ntsa kaw e, Karai Kasang e ga shaga gaw, gara kaw tsun a ta, Karai Kasang shanu nga na shara ngu gaw, Ziun bum kaw re ai ta, moi gaw Moria bum ngu tsun ai, Abraham prat gaw, rai timung, ya gaw Ziun bum nga tsun ai, dai gaw bum langai sha gaw sha re, dai hpe sha mying shai ai re, rai jang, dai gaw e, nanhte bum dai kaw du sai majaw chye ai i, rai majaw gaw, dai gaw e, dai Karai Kasang nan ga di jaw da re, ndai gaw gara hku tsun ai nga. 12 kaw yaw. Shaloi Yehowa gaw Abram hpe, na a buga hte na a amyu, na a nwa hte na a nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na rai de ai mung de sa wa su. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai, nang hpe ngai shaman ya na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun na we ai. Nang mung chyeju daju tai nga et, chyeju daju yaw tai nga et. Nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai. Na a marang e, ndai hkyak ai, na a marang e, ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat ai shaman chyeju lu la shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Karai Kasang Abram hpe ga shaga da. Ndai shaman chyeju anhte yawng ra ai, i rai? Gumring gumrat ai shaman chyeju lu la, lu la shami wa ai. Karai Kasang a lata la gaw shi chyoi pra nga ai hte maren, nanhte mung chyoi pra nga mu, ngu hpe anhte ndai hpe hkam la ra ai. Rai yang, nang kaw, matut na bai yu shaga gaw, Hebre daw kaba 12 kaji 14 kaw hti yu ga, masha yawng mayawng hte ngwi pyaw lu hkra, chyoi pra ai hte dep lu hkra mung, hkan tam nga mu. Chyoi pra ai n rawng yang gaw, kadai mung dai Madu hpe mu lu na n rai. Chyoi pra ai lam n lawm yang, Karai Kasang hpe, Karai Kasang hte hkrum lu na n re ngu hkum tsun, hkrum na pyi gaw hkum tsun sa, mu lu na pyi n re na, htaw, Karai Kasang ai kaw na mu dat ai ngu sha pyi n re pyi, mu lu na n re ngu tsun nga. Dai majaw gaw, Karai Kasang hpe anhte i mu mayu rai, mu mayu ai. Dai majaw mu yu, Karai Kasang hte hkrum yu, sumsing mungdan shang sha na ni re majaw gaw, ngai chyoi pra nga ai hte maren nanhte chyoi pra nga mu, ngu ai i, ndai ga hpe anhte myit dum nna, ya ngai gaw, Karai Kasang hte seng mat ai, Karai Kasang e lata la amyu kaw ngai lawm sai, hpa majaw lawm mat ta nga yang, Yesu hpe yin la hkap la kamsham ai a marang hta anhte Karai Kasang hte seng mat ai re majaw gaw, ngai gaw Karai Kasang a man kaw chyoi pra sai re majaw gaw, dai matsat shabat re hte n mai hkra ai ngu hpe dum chye ra hku re. Dai gaw, gara hku seng mat a ta nga ai shaloi, Galati daw kaba 2 kaji 20, dai kaw i, naw lawm, lawm ai rau hti ga. Ngai gaw Hkristu hte rau wudang hta chyen da ai hkrum nngai, ngai hkum nan naw hkrung nga nngai n rai, Hkristu gaw ngai hta e hkrung nga ai. Ya e, dai ngai hpe tsawra nna, nye a matu madu shi hkum dai shi ap kau ai Karai Kasang a kasha a makam masham hta sha ngai hkrung nga ai. Ndai gaw kadun ai hku tsun yang, Madu Yesu Hkristu gaw, wudang ntsa hta, nga yawng dang hta mahkra yubak hpe gun nna si hkam ya sai. Dai shaloi na yubak mung, nye yubak mung, yawng lawm mat sai. Dai shaloi, chyoi pra ai Karai Kasang a kasha ni gaw chyoi pra ai, Madu Yesu Hkristu gaw Chyoi Pra Wenyi hte sa shangai majaw, shi gaw tsa lam shadang latsa tup, 100% divine being rai la. Dan na shinggyim hkum hkrang sa dagraw majaw, shinggyim hkum shan hkum sai lawm ai, 100% human being mung rai, shinggyim masha mung tsa lam shadang latsa tup rai, rai timung, mi yubak n lu wa gaw, nga yawng dang hta mahkra yubak Kawa Karai Kasang gaw, shi ntsa kaw mara dat ai shaloi, mi gaw chyoi pra san seng ai Karai Kasang kasha, ya gaw yubak hkum tai mat wa. Shaloi wudang ntsa kaw si hkam ya shaloi, Yesu Hkristu si ai hte, na yubak mung dai kaw lawm sai, nang mung, ngai mung si lawm sai. Dai hku, shi hpe lup makoi kau shaloi, anhte yubak mung i, nang mung ngai mung lup makoi kau hkrum sai. Si lup hpe dang manga kau na bai hkrung rawt wa ai a marang hta, nang mung ngai mung Madu Yesu hta e hkrung rawt wa. Dai majaw ngai gaw wudang ntsa hta Yesu Hkristu hte rau si hkam sai. Rai timung, ngai naw hkrung taw ai, dai hku nga yang, ngai nan hkrung ai n re ai, Hkristu gaw ngai hta e hkrung nga ai. Dai majaw Hkristu gaw chyoi pra wa i rai. Dai majaw chyoi pra ai Yesu Hkristu a Wenyi anhte kata kaw shinu nga sai re majaw gaw, nang ngai gaw chyoi pra ai masha tai wa nu ai. Nang shakut nna, ngai shakut nna tai n re. Karai Kasang e galaw kau ya magam bungli hpe, yin la hkap la kamsham ai a marang e re ngu ai gaw anhte chye na ra ai. Dai majaw gaw, dai ni mungkan gaw, shinggyim ahkaw ahkang ngu na tek kazik wa ai. Shinggyim ahkaw ahkang ngu nna kazik wa shaloi gaw, ga shadawn mungkan ntsa kaw e, Yesu Hkristu hpe n kamsham ai ni le, dai ni e mung mana maka law taw nga. Dai shaloi e, shinggyim ahkaw ahkang nga jang gaw, matsat shabat hkrai galaw maw, shi ahkaw ahkang de shi galaw rai nga ai, n rai i? Masha sat ai maw, rai nga, shi ahkaw ahkang de shi sat ai rai nga, n rai i? Hpa baw galaw timung, kam ai hku ru maru de hku nga hpe wa she, ahkaw ahkang ngu nna dai hte re gaw, lama de hku she a nga na rai gaw, Madu Yesu gaw n yu wa rai na re. Chyoi pra mung n ra na re, n rai i? Ara di nga gaw rai nga. Rai jang gaw, ya gaw atheist ni hpe mung hkap la ra ai, ngu lu hpung adai, ngai kuji kuyang ngai hpan tsun ai gaw, rai timung, ngai shawk byin mat ai hpe tsun ai ga ni. Dai hku nga jang, mungkan kaw e ya ndai lai hku sa jang, hpa baw tai na ta nga ai she, Antichrist nga ai, Inglik ga ma rai. Antichrist nga ai pru wa sai ga re. Yawng hpe maren sha hkap la ra ngu galaw rai na gaw, hpa baw ta Karai Kasang hpe kamsham ai ni gaw, ngut masai i, hpa n re zawn gaw, Karai Kasang gaw dai hku lam woi shadam na ra ai. Rai timung, final judgment gaw mungkan shinggyim masha ni dawdan na n re, Karai Kasang dawdan na she re. Dai majaw, Karai Kasang a ga gaw htani htana hkrung ai ga re. Mungkan shinggyim masha ni, anhte hpung woi hpung sara ni i, gade ram hkrit ai ni, ngai gaw Karai Kasang rai sai, Yesu rai sai nga, gade sa tsun timung hkum kam, kumlau nat sha re, dai hpe dum ra. Tsun ai gaw, hpung sara yawng hpe tsun ai n re lu law, kadai hpe ma tsun ai n re. Rai timung, mungga kaw hkan ai gaw kadai rai timung, mungga kaw hkra hkan sai nga jang gaw, dai gaw jaw sai, Karai Kasang a ga sadi re. Shi anhte hpe gade tsaw, shi hpan da ai, shi nan madu ai, shi nan e anhte hpe yubak mara kaw na hkrang shawng mawai lam kam hpung ni galaw re majaw, dai Karai Kasang gaw, htani htana hkrung ai Karai Kasang re, htani htana chyoi pra ai Karai Kasang re, n chyoi pra ai gaw shinggyim masha, kadai majaw, kumlau nat a ga madat kau majaw, kumlau nat gaw n chyoi n pra ai kumlau nat gaw jahtum de gara du na rai, ngarai mung de du na, ngarai mung gaw kumlau nat a matu galaw da she re da, masha matu galaw n rai, rai timung, hpa baw rai ta nga yang, kumlau nat hpang hkan sai nga jang gaw, kumlau nat gaw, ga shadawn, gwi ju yang wa hkali nga lawm mat ai i, dai gaw byin wa she, dai majaw dai hpawk hpang n hkan ra ngu chye na, dai yang ngai gaw chyoi pra ai gaw, ngai gaw gara kaw rai timung, Madu Yesu Madu hpang sha hkan na, shi chyu sha htani htana dwi ai re majaw gaw, chyoi pra san seng re majaw, ngai gaw dai lam sha sa na, masha ni gade tsun yang tsun u ga, rai timung, ngai gaw Karai Kasang a sumsing mungdan de ning ngai nga na, nye a ta galaw dai hku sha re, Karai Kasang ra sharawng awng dai hku re, ngu nna, dai matsat shabat de i kaw e, ngai sa hkye la na re ngu na, ngai wa hpang de hpe atsawm sha hkam la lu gaw, Madu Yesu Hkristu gaw, yubak lu shinggyim masha ni hpe hkye la na matu sa ai. Rai timung, gara zawn re ai ta nga yang, yubak lu ai ngu gaw, shawa num ni hpe mung shi sa hkye ngu na tsun ai. Rai timung, shi shawa gawk de shi n sa ai, anhte dum ra. Shi gaw, hka htung kaw e sa nga ai, shawa masha ni a shi, mung masha ni yawng kadai mai sa, shara kaw e sa. Dai kaw hkrum na she, galai shai mat ai. Yubak lu shinggyim masha ni hpe hkye na matu rai. Dai majaw shi kaw na anhte nye a lam sharin la mu, ngu ai hku rai na. Dai majaw, o, hpa galaw tim ya prat gaw, shinggyim ahkaw ahkang she rai sa gaw, shinggyim ahkaw ahkang re majaw gaw, mungkan gaw, shinggyim ahkaw ahkang n chye wa gaw, ndai prat n dep ai rai nga, galoi gai tsun wa na rai, galoi shingkang. Karai Kasang a mungga gaw, htani htana hkrung ai mungga rai ta? Ndai mungga kaw e anhte, galoi rai timung, nanhte chyum laika hti ni gaw, chye chyalu rai na re, jahtum kaw e hpung di kata e chyum laika kaw nga ai. Ndai chyum laika kaw e jat ma n mai jat ai, ndai shaw ma n mai shaw kau ga, hkrak sha rai na, dai hpe jat dat jang mung, shaw kau jang mung, ndai kaw e chyum laika kaw rawng ai ari mahkra hkrum sha na nga tsun nga ai. Ndai rai majaw gaw, ya nanhte kam ai kun, sara n-gup kaw na ya tsun taw nga, bung nga na ra ai. Dai majaw Shingran Laika 22 dingsi 19 kaw hti ai. Ndai laika hta rawng ai, 18 kaw na hti wa na, ndai laika hta rawng ai myihtoi ga na lu ai ni yawng hte hpe ngai sakse hkam dat nngai gaw, ndai ga hte hta kahtap jat ai wa kadai hpe mung, ndai laika hta ka da ai ari zingri ni, Karai Kasang shi a ntsa e kahtap jaw na ra ai. Ndai laika hta rawng ai myihtoi ga na shaw kau ai wa kadai hpe mung, ndai laika hta ka da ai asak jahkrung ai hpun hte chyoi pra ai mare kaw na, shi hte seng ai wunli wungau hpe Karai Kasang shaw kau ya na ra ai. Ndai hku ya tsun. Dai hpungdim ai re, jahtum kaw na chyum laika gaw na myit anhte. Dai majaw ndai chyum laika gaw, htani htana hkrung ai Karai Kasang re. Take out mat ai ngu n nga ai. Mungkan ntsa gaw the best seller gaw ndai chyum laika rai. Mungkan ting kaw e ndai galoi rai timung, n shut n shai ai, dut lu dik ai, masha lang dik htum ai laika hpe gaw ndai asak hkrung ai chyum mungga rai. Dai majaw ndai kaw na ndai sa wa ga, dai majaw chyoi pra ai mung, gra hkra dinghpring ai mung, kadai sha jaw lu da nga, Karai Kasang dawdan ai gaw rai. Nang ngai dawdan ai gaw n rai. Hpung sara ni mung n lu dawdan ai, hpung kawmiti ni mung n lu dawdan ai, Karai Kasang chyu sha dawdan ai, hpung upa mung n lu dawdan ai, gade ram hkrit ai, ba dai kau sa rai tim, n lu dawdan ai, Karai Kasang dawdan ai ga. Ya ndai gaw, 1 Korinhto daw ba 16 kaji 11 gaw yu ga, nanhte nkau mi gaw shing rai chyalu rai nga myit dai. Rai timung, nanhte gaw anhte a Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hte, anhte a Karai Kasang a Wenyi e kashin kamun kau ai mung, shachyoi shapra ai mung, dinghpring ngu ai mung, hkam la manit dai. Madu Yesu Hkristu hpe ginla hkap la kamsham ai marang hta e, Kawa Karai Kasang gaw anhte hpe e, chyoi pra ai Wenyi hte i, chyoi pra ai mung, dinghpring ai mung rai sai, dinghpring sai, chyoi pra sai, ngu nna Kawa Karai Kasang masat ya re, nai lam hpe e, anhte chye na Karai Kasang a n-gun chyawm na ga, Karai Kasang kaw na n-gun chyawm na ga. Ngai gaw yu maya n re, Karai Kasang e lata la ai amyu kaw lawm ai, Abraham, Yesu Hkristu hpe ginla hkap la kamsham marang hta e Abraham a aru arat ni anhte tai wa lu ai. New Israel i, dai hku she re, Israel amyu hku anhte tai hku n re, e tung ningnan i, anhte Yesu Karai Kasang a kasha tai lu ahkang lu sai, dai hpe anhte myit dum nna, chyeju shakawn ga, dai majaw gaw, anhte myit dum na matu gaw, ngai chyoi pra nga ai hte maren, nanhte mung chyoi pra nga mu, dai gaw loi di ket ga, dai majaw, be holy, because I'm holy, ngu na ai, Madu Yesu tsun ai ga hpe chyawm madat ga, dai majaw ya ndai hpe masum lang tsun na hkum yu ga. Ngai chyoi pra nga nngai majaw, nanhte mung chyoi pra nga myit ga. Ngai chyoi pra nga ai majaw, nanhte mung chyoi pra nga myit ga. Ngai chyoi pra nga ai majaw, nanhte mung chyoi pra nga myit ga. Mungga madat hkam la ni yawng ntsa hta e, chyoi pra san seng ai Yehova Karai Kasang kaw na chyeju hpring, a lu ai gumring gumra de shaman chyeju hkam la lu ga law.